27 a cefang. Aka ka i 'ayaw ko pipaseneng iso a somowal to a ira a demak. Nawhani, caay ko kafana'an iso ko nika o mamasamaan ko demak to cecay a romi'ad. Tao ko pahemekay anoca o fiyaw iso, aka ka o kiso ko pahemekay to tireng. Tada ikaka no kareteng no fokeloh ato tafok ko nika kareteng no pades to nano nika apa. Ikaka no keter ko 'inap a mikali'ang to tamdaw. O pipahapinang a mitoro' a misalof to raraw no kaolahan iso a tamdaw ko nga'ay to dokdok sanay a miolah. Nga'ayay ko piparamocel no widang iso to faloco' a misalof. Nikawrira, o nana'onen iso ko pisawidawidang no 'ada i tisowanan a mi'afang. Ano mafecol ko tamdaw i, mana'ay a komaen to waneng no 'odal. O macahiway a tamdaw i, halo 'arengeray a kakaenen a ko'esanen. O miliyasay to niyaro' a tamdaw i, matiya o miliyasay to dipong nira a maeferay a 'ayam a tayra i maraayay. O sapafanohong ato sata'os a simal i, o sakalipahak no tamdaw. Malecad tonini, o so'elinay a widang i, makapah ko pipa'icel ningra. Aka pitawal to widang iso ato widang no wama iso. Ano malitemoh iso ko pades i, aka pingitangit i salikaka iso to pipadama ningra. Nawhani, ikaka no i raayay a salikaka iso ko nika nga'ay no i fiyaway iso. Wawaaw ako, ka o citanengay kiso, ta lipahak ko faloco' ako, ta ira ko sapaca'of ako toya matawaay i takowanan a tamdaw. Malitemoh no mafana'ay a miharateng a tamdaw ko nika a ira no pades haw i, tangsol sa cingra a miliyas. Nikawrira, o mafokilay a miharateng a tamdaw haw i, tayra a milaod toya pades. O mihaydaay a mihosiw to kiyam no kafahalan a tamdaw i, o mamapatampo ko riko' ningra. Ano pacelem to dafak a misatata'ang to ngiha' a pakalemed to fiyaw i, malecad to mi'akakay cingraan. O kalapoi'ay a fafahi i, matiya o satarata' sanay a 'orad. O mi'emetay cingraan a paterep i, caay ka rahoday, malecad to mi'emetay to miforiforay a faliyos ato malecad to mirepetay to simal a kamay. O marad i, o marad ko sapilenac a patarem. Malecad tonini, mato pilenac ko malawidangay a masasipa'icel. O misimaway to sokong a losay i, o kakomaen to heci no sokong a kilang. O matayalay i tapang a tamdaw ningra i, o mamakahemek no tapang ningra cingra. Madadingo i nanom ko pising no tireng. Mahapinang i pising ko i laloma'ay no faloco'. Caay ko mamatomes ko kaitiraan no mapatayay ato katekopan. Caay ko mamatomes ko 'anof no tamdaw. O namal i parod ko sapi'orac to tadaekim ato ekim. O pihemek no tao ko sapilifet to tadamaanay a pinangan no tamdaw. Ano samaamaanen to ko pasifana' to maapaay a tamdaw i, oyanan to ko nika apa ningra. Pina'on a misongila' a misimaw to masafelaway a siri ato pina'orip iso. Nawhani, caay ko mamida'oc ko dafong, caay kataharayray ko tamohong. Ano ritriten ko ma'icangay a talod no dafdaf, masadak haca ko ko'engeray a co'ong a lomahad. Mahaen a miritrit a militod to talod no lotolotokan. Ta ira ko sasaiten iso a fanoh no siri to sasanga'en iso to maloriko'. O 'aca no nipacakayan iso a siri ko sapicakay iso to omah. Maedeng a ma'orip kiso ato paro no loma' iso, ato fafahiyan a koli iso to hacol no siri.